Assalamualaikum, bubuhan barataan, di mana haja, mudah-mudahan wagas leh, alhamdulillah. Di mana haja lah kita wagas. Nih, busu nih berjumpa dengan angahnya nih. Ha, nah tu lah nih angahnya nih. Ini anu nih ngarannya nih, angah Halidi nih. Ha. Laut, anak laut ngarannya. Anak laut batamuan di kabunnya, ha, di kabun Batu Dua Sapintas. Nih, takanal nih urang nih, banyak masuk persatuan nih, Persatuan Banjar Malaysia. Napa kali? Kita sampai tekan banget ya. Ah, Persatuan Banjar Malaysia, bubuhan Banjar. Ah, bubuhan Banjar, nah, segalanya rancak aja nih. Tulak ke banua, banua Banjar. Ah, nih. Ini, anu, imbah COVID ni kada tulak lagi lah, kada kawa tulak. Ah, insya Allah kaina tulak kaina. Tulak kaina pulang. Nah, bubuhannya di sana tuh, pastikanlah di CC, di subscribe, di like dan sebagainya lah. Kita sama Banjar, han. Napa kajurang banua sana, banua sini sama aja kita nih, sakaturunan. Ini angahnya Halidi nih, han, inya tangah mengerjakan kabun pisangnya. Tuh tangah membuangi keraras pisang ya, membuangi membersih lawa kabunnya nih. Ini hanyar haja nah. Ah, dah ditatakinya, hanyar haja dah betabang pisang ya. Ah, tapi di angahnya nih. Nah, menungkol ja nah buahnya nah, boleh tahan, boleh tahan. Nah, gagawian orang pincen kan. Ah, dah 2 tahun dah angahnya nih pincen, alhamdulillah sehat kawa bakabun leh angahnya leh. Nih, handak malihat nih, pisang tabangan nih, angahnya nih. Ah, ada tiga lapas jah, hagan nak mangaripik jah. Ah, jadi kan bulik jah, kena saperanakan, ditatak-tatak, jadi apakah dirandang-randang, jadi gulai, disambal. Nah, keripikan, nah, kerutupan sambil makan apa nih, malihat TV. Han, kan rame jah, PKP ini kan kada boleh keluar, jadi tutupan, kukutupan. Han, apa kali? Nih kita handak malihat nih angahnya nih. Angahnya handak maangkat tampirai aja, selalunya banyak berjasa. Kayak ini nih pang, amun orang kampung nih kan, pagi ke kabun, patang ke kabun, kena biar handak bulik kan diangkat tampirai kan. Habuan lauk, nah kita itihi, kita jangok adalah, nah alhamdulillah, nah lapas ai, hagan lauk malam nih. Ini hanyar sabuting tampirai, kira oke lah nih kan. Baik hagan makan saperanakan pang. Ah. Kita itihi nih yang kedua lagi, angahnya nak mencari apa nih, mengangkat tampirai yang kedua. Kita jangok ulihannya lah. Sini kayak ini nih pang, kami nih di kampung nih, pagi ke kabun, tangahari ke kabun, kena imbah asar tuh han turun pulang, mencari yang lebih-lebih han sebagai apa nih, sampingan-sampingan perbelanjaan makan kayak ini nih pang. Oke, kita itihi tampirai yang seterusnya macam mana rupanya. Ah, oi, dapat ikan linang. Nah, dapat ikan linang, angahnya ai. Han, ganal. Walut, walut, walut. Nah, ini dapat walut nih. Han. Amun di sini dihiau walut, kadang-kadang orang mahiau belut, tapi kada tahu sama ai lo kah jua. Yang penting bila disiangi dimakan tuh nyaman. Nah, tuh. Itihi nih, tampirai yang seterusnya kiapa ulihannya. Han. Ah, bukan kita minta banyak, dapat sikit-sikit itu jadi ai. Oh, dapat ya ikan. Nah, banyak ai jua. Han, banyak, kita parakakan, parakakan nah. Uh, ikan pitutu. Ah, pitutu tuh, ikan, iyalah pitutu, tapi kada tahu lagi dah. Pitutu ada, puyu ada, sapat ada, segegalanya. Nah, tadi dah maangkat empat tampirai, maknanya ulihan bah, bilang ada 2 kilo udah. Sadang ai lapas hagan makan malam kan, bukan banyak banget pang. Oke, kita masuk jom, kita handak raun memasuk kabun si angahnya Halidi. Ini kabun nih sebenarnya lebih kurang 2 ikar setengah. Ah, 2 ikar setengah. Samuaan betanam durian. Ah, durian Musang King. Insya Allah kot kita menjadi, doakan inya jadi. Maknanya ini kalau inya menjadi memang jurang besugihan di pang dah. Han, berjualan pang dah besugihan. Musang King, Musang King. Ah, tanam sendiri, jaga sendiri. Han, gawian orang pincen-pincen maka ini pang nih. Han, ayo kita paraki kabunnya, kita melihat rupa anak pohon duriannya, anak pohon duriannya. Ha nih. Ah, ini hanyar haja betanam lebih kurang sebulan lebih jua hanyar. Ha nah. Kita melihat angahnya memasang tajur. Ha nih. Ah, masang tajur, andaki umpan. Ah, jadi yang kada susah handak apa masang tajur, amun nak belajar dijajangok, sanang aja cari buluh lebih kurang haja. Andaki kawat, andaki tali lebih kurang, cari parit. Ah, yang penting andak di parit lah. Ah, imbah tu cangkokan umpan hidup. Imbah tu hanyar diandaknya batasan haja, nya kada boleh ka dalam bangat. Ah, nya jadi nya jurang jua kakelipikan haja di atas permukaan. Ah, hanyar kena haruan kah, badau kah, pelacingan mamakan. Nah, kayak itu pang caranya. Ah, agak-agak aja inya paras-paras banyu, di banyu umpannya toh. Ha, kita hijakan lah, biasanya ikan-ikan ini malam mamakan, nya kada siang. Ah, inya malam lo kok rame nya bejalan-jalan ikan tuh. Ha, tuh angahnya tuh, tuh rupa angahnya tuh. Ha. Ah, tuh terlihat lah tuh gambar angahnya tuh. Angahnya mancangkok. Nah, dah ditimbai dah ke apa, ke parit. Ah, kita itihi tuh cara angahnya tuh mengganti umpan tuh. Ah, jadi umpan tuh dapatnya dari mana? Tadi dipasang apa nih tadi tampirai. Jadi yang mana halus-halus, yang sapat runding tuh, diambil, dicangkokan, dijadikan umpan. Nah, jadi tuh kelebihannya, kena yang halus itu jadi ganal. Kenapa jadi ganal tuh? Nah, daripada halus sapat runding, akhirnya jadi ikan haruan. Nah, pintar lo kok angahnya tuh. Ha, pintar daripada yang halus ke ganal, behurup, behurup. Ha. Ini jua dahulu. Assalamualaikum.